Dah, mano telepon ini? Mempok terus. Di mano lah dio ini, ya Allah, laki dah. Aduh, dah. Kemano lah dio ni? Kalu lah mati, di mano kuburannyo? Dio ni kalu pegi, galak dak ngomong-ngomong. Aku ni bukan apo. Inilah sebulan-bulan ini dak balek-balek dio ini. Susah aku dengan dio ini. Jatah lah dak dapat. Aku tu bukan apo. Sebelah ni ado Mang Rohim, dudo. Cuma kan dak boleh, doso. Dah, nasib aku nian ini. Mungkin Pak RT tahu penyelesaiannyo. Aku ke rumah Pak RT bae apo, eh. Tapi gek bininyo cemburu dengan aku. Tapi dah, aku kan warganyo. Sudahlah. Dah laki kalu mak itu, ku lapor ke bahwasanya aku kehilangan laki. Aku ke rumah RT be kalu mak itu. Sudahlah. Asik. Pak RT, polisi, eh. Kalu lapor polisi, sebelah manganget tahu. Masuk gerebek. Kalu Pak RT, paling sekampung ini. Tapi nyenyes dak Pak RT ni, eh. Aduh, Pak RT polisi, Pak RT polisi. Pak RT be lah. Paling jok duit Pak RT ni. Galak rasoku. Ai, dah kau pulo laki yo, ah. Assalamualaikum. Pak RT. Assalamualaikum. Sepada, Pak RT. Oh, Pak RT. Assalamualaikum. Ai, dah masuk be lah. Iyo. Assalamualaikum. Pak RT. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Pak RT, tolong, Pak RT. Sepada. Pak RT. Assalamualaikum, Pak RT. Waalaikumsalam. Iyo, Pak RT. Udah, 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 luar, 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 luar. Ngapo, Pak RT? Luar. Iyo. Bini aku katik, gek gosip pulo. Aku nak lapor. Iyo, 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 di luar, di luar, di luar, di luar. Di luar. Iyo, iyo, iyo. Iyo, Pak RT. Oh, banyak masalah ni, Cek Mila ni. Tolong aku, Pak RT. Ya, kagek dulu, Cek. Duduk dulu, ngapo? Bukan, men kamu nangis, men. Jadi, stop dulu nangis, Cek. Stop dulu, ya. Stop dulu nangis, yo. Iyo, Pak RT. Ada masalah apa? Laki aku, Pak RT. Ngapo? Laki aku, Pak RT. Najib? Bukan. Jadi? Yang baru lagi. Jadi ini laki baru lagi? Iyo, Pak RT. Woi, Cek Mila, di mana-mana kalau wong bekawin lagi tu kejuk tahu, Cek Mila. Sekecian, Pak RT. Lah seminggu ini, Pak RT, tak balik-balik laki aku tu, Pak RT. Kemano lah, Pak RT? Tolonglah aku ni, nak. Nah, sudah, bukan, Cek Mila lah ngelapor polisi belum? Belum, Pak RT. Nah. Baru lah ke Pak RT inilah, Pak RT, aku ngelapor. Jadi belum dicari-cari selama seminggu ni? Belum, Pak RT. Baru hari lan hari? Iyo, Pak RT. Tolonglah, Pak RT. Cek Mila, iyo, di mano-mano itu, kalu kito kehilangan budak, laki, atau apa-apa dak balik-balik, Cek Mila, dak ngatik kabar satu kali dalam 24 jam, harus segera melapor, baik ke RT atau ke kepolisian. Inilah seminggu. Iyo, Pak RT. Ngapo baru nak nyari hari ni? Aku ni kan, Pak RT, baru inget amen sehari ni dio gajian, Pak RT. Jadi kalu dak gaji dak kau cari? Iyo. Ini Cek Mila ni lah, balik dulu, ya. Tolong ya, Pak RT. Balik dulu, balik. Cari ke Pak RT. Iya, iya, balik dulu, ya. Belanjo katik duit, Pak RT. Ya, balik dulu, balik dulu. Iya, iya. Tolong ya, Pak RT. Iya, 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 iya. Astagfirullahaladzim, Mila, Cek Mila. Inilah kalu bini katik antanan ni. Dah, balik dulu, Cek Mila, kagek cari, kagek cari.